Atupiton na apolon esomero Apuuton Primary ko district alo ko Katakwi, Betty Achipa, ŋesi keunit ebe idwe 2004 kesi ejaas osomero. Otoma Apuuton ane Primary School ejai iso keda apesur 984. Konye otoma apesur aŋun ejai iso keda acoloonin aarei bon. Isapa 1020. Konye ejaas keda acoloon adope bon na apanya akany. Edolo isaan 4 arai isaan 7 ne elomunatar idwe kiŋa aiyeŋ, ejai idwe ŋun alosi aiŋarakin akecewat toma ocolooni. Konye idumuni jo bon ebe erai kwana idwe lu aigwo lain anu aidarit ekwi lu ejaas toma ber olomut kiŋa. Dodo ejai ikoku yen ejai erono cut yen mam epedori adarakin lain ŋon. Idumuni jo bon ebe ebukit di ibore yen. Ace paarasia ikosi idwe akerit oitui lo eyapiei alosit aiŋarakin akecewat eŋina oitui ŋon lo eyapiei. Apolokiniton na acoman ko district alo ko Katakwi, Angela Atim Mudong, ŋesi etigogoŋ ebe epol ekadakada osomeroi noi ko district. O district lo Katakwi toni ekadakada lo isirigin. So ibore ni idarit do iso kwape edistrict, ŋesi agaŋat na ebuni ne, ne ebakai grants ne ebunete central government. Do ite jo ebe epuat isomeroi, epol ekadakada. So epotu ne epot idis nupe ŋun tosoma iso. Esite jo ebe arai da idumunes isirigin, idumunes okidiŋ, apugan na okidiŋ. Mam iŋarakit aburokin, arai arapiar, arai epotare ekadakada ŋol atipati. Apolokiniton na atupiton ajakanuto ko district alo ko Katakwi, Juliet Cheptoek, ŋesi ebala ebe terekina kopekwan apugan kede ekadakada lo isirigin kanu aitemokin atiokisio nu epudasi isirigin. A lot is desired. As government, we are overwhelmed. We have a number of investments that we are expected to have achieved, but still we are trying. And then issues of latrine ratio is also still, pupil latrine ratio is also still very high. I don't know, Madam DEO, is also 1 to 10, I think, and 15, I don't know. We need to look into that indicator. Infrastructure, number of classrooms and so forth. We still have challenges, water coverage in schools, we also still have coverage. Kanuka TV East, Abraham Elapu, ko district alo ko Katakwi.